Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус ԥшаара ҟәша аусзуҩцәа ақәлара ҟаиҵеит ҳәа игәра кны дааныркылеит Ԥсахара ақыҭан инхо 1990 шықәса рзы ииз Барганџьиа Ҭемыр Борис-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман Гагра ақалақь аҟны ноиабр 25 рзы Рашьыҭ Гечба ихьӡ зху амҩаду аҟны. Уи аҽны усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз ахаҵа Гагра араион аԥҳәыс лсумка лымпыҵшәаны игеит. Уи иҭан амобилтә телефони адокументқәеи. Ацәгьоура ҟазҵаз Ҭемыр Барганџьиа шиакәыз шьақәыргылан имҩаԥгаз оперативтә усҭҵаара иабзоураны. Иаанкылаз иҟаиҵаз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхеит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа ашьаус ԥшаара аҟәша. Иара убри аҽны Гагра ақалақь Адыгаа рыхьӡ зху амҩаду аҟны дааныркылеит уаанӡа Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус ԥшаара ҟәша аусзуҩцәа ҳазҭоу ашықәс сентиабр 24 раахыс изышьҭаз Пицунда ақалақь аҟны инхо 1992 шықәса рзы ииз Еник Асҭамыр Невик-иԥа. Уи иганахьала иҟаиҵаз ацәгьоура зеиԥшроу азгәаҭан, ашьаус закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала, уи иаҵанакуеит изакәанымкәа анхарҭа иҩналан арҳәра. Аусҭҵаара иацҵоуп. Еник иганахьала хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Декабрь 7 рзы Цандрыԥшь аҳаблаҿы аҭыԥ змаз ацәгьоура азы иназыцҵо информациа роуит ашьаусҭҵаара амҩаԥгараан. Ҳҭыжьымҭақәа руак аҟны ишаҳҳәахьоу еиԥш, ацәгьоура аҭыԥ аман сентиабр 10 инаркны 12-нӡа. Усҟан аԥшәма ԥҳәыс лыҟамзаара рхы иархәаны, ахатәы ҩны аҟынтә иӡан аноутбук, атиунер, адокументқәа, иара убас 2 миллионки 700 нызқь мааҭи. Аусҭҵаара оператив усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан, уаанӡа ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылахьан Тольятти ақалақь аҟны инхоз 1993 шықәса рзы ииз Акопиан Андреи Карен-иԥа. Ишьақәыргылан уи ҳазҭоу ашықәс сентиабр 15 рзы ахәылбыҽха 20 сааҭ рзеиԥш ԥынгыла имамкәа асеиф ишҭигаз 300 нызқь мааҭ. Ари ацәгьоуразы ихацыркыз ашьаусҭҵаара иацҵоуп, имҩаԥысуеит ашьаус закәанеидкыла аԥшьбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ апункт Б ала. Декабрь 5 рзы ҽынла асааҭ 9 рзеиԥш Гәдоуҭа амилициа аҟәшахьы адырра ҟаҵан араионтә хәышәтәырҭахь дышнаргаз ахәрақәа змаз 1971 шықәса рзы ииз Гетиа Дмитри Рауль-иԥа. Иара иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз оперативтә усҭҵаара гәыԥ ишьақәнаргылеит зыԥсҭазаара иалҵыз Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо 1974 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Еник Алексеи Зураб-иԥеи рыбжьара иҟалаз аҭыӡшәа иахҟьаны, аҵыхәтәантәи Дмитри Гетиа макьаназ ишьақәыргылам иҵару амаҭәар ала ахәрақәа ианҵаны аҭыԥ аҟынтә дшыбналаз. Еник иԥшааразы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ишьақәыргылан уи дахьыҟаз аҭыԥ. Ацәгьаҩгьы ихала азинхьчаратә усбарҭақәа рахь ацәырҵра дазхиан. Ареспублика Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура информациа ала, декабрь 6 рзы Гәдоуҭа араион прокуратурахь Еник Алексеи Зураб-иԥа ихала днеины иҟаиҵаз ацәгьоуразы иҿахәы иҳәеит. Ари афакт азы Гәдоуҭа араион апрокуратура ашьаус хацнаркит ареспублика ашьаус закәанеидкыла актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ ала, ауаҩшьра. Ари ашьаус азы иахәҭоу ашьаус лыргара мҩаԥысуеит. Аҟәа араион аҟны декабрь 2 рзы оперативтә информациа анагӡараан аҩныҵҟатәи аусқәа рраион ҟәша ашьаус ԥшаара ҟәша аусзуҩцәа Лада Ешыра, Ладариа ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу 1970 шықәса рзы ииз Атакиан Альберт Альберт-иԥа итәу ахатәы ҩны аимдараан ирбеит арҩашьыга маҭәашьар аныцә. Иԥшааз амаҭәашьар шырҩашьыгаз ирҵабыргын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны. Альберт Атакиан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иатәу аамҭала ауаҩы аанкыларҭахь днагоуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус ларгаратә агәыԥ. Декабрь 3 ауха ҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә ахәҭахьы зыхьӡ зымҳәаз аӡәы аҭел дасны адырра ҟаиҵеит Аҟәа Ԥачлиа ихьӡху мҩаду аҟны аӡәы абџьар ала дышхысыз азы. Зыӡбахә ҳәаз аҭыӡҭыԥ ахь инеиз амилициа усзуҩцәа ишьақәдыргылеит ихысуаз ижәны иҟаз 1960 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Первухин Виктор Ильиԥа шиакәыз. Анаҩс зыҩны ааигәара абџьар ала ихысуаз Виктор Первухин анаԥшыхаҩцәа алархәны иҩны еимдан. Агәаҭара имҩаԥгаз ала, Первухин ицәыригеит иуадақәа руак аҟны иҵәахны имаз акарабин, уи иатәу апатронақәа фбеи. Убасгьы аҩны аԥшәма ицәыригеит адиван ашьҭахь иҵәахны имаз 12-тәи акалибр иаҵанакуа ҩаҿышәҭак змоу ашәақьи, усҟан ашьаус ларгарамыз ахкы иаҵанакуа атапанчеи уи иҭаз апатронақәа бжьбеи. Иԥшааз аҭҵарахьы ишьҭын, уа ишьақәыргылан акарабин ашәақь ахысразы еиқәшәо бџьарны ишыҟоу, урҭ ирыԥшааз апатронақәа ракәзаргьы џьаԥҳануп. Атапанча акәзар, хымца бџьарым, уи аҟәаҟәара унаҭоит, апатронақәа ракәзаргьы џьаԥҳаным. Ари афакт азы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ашьаус еилыргараанӡатәи агәаҭара мҩаԥнагоит, уи анхыркәшалак ашьҭахь инацызҵо аинформациа шәыдгалахоит. Декабрь 1 азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реиқәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа русзуҩцәеи оперативтә информациа анагӡараан аҳәынҭавтоинспекциа гәаҭара ҭыԥ Кәыдры аҟны иааныркылеит автомашьына ВАЗ-2107, уи аԥсҟы икын Гәылрыԥшь аҳаблаҿ инхо актәи агәыԥ иаҵанакуа аинвалидра змоу 1970 шықәса рзы ииз Дылба Олег Қарбеиԥа. Иаанкылаз автотранспорт агәаҭараан уи аҩныҵҟа иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара ианарԥшит иԥшааз амаҭәашьар акапан 11,93 грамм шыҟаз. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилгаратә агәыԥ. Олег Дылба иганахьала хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Убасгьы аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Кәыдры аҟны декабрь 6 рзы амилициа оперативтә маҵзурақәа русзуҩцәа дааныркылеит Аҟәа инхо 1990 шықәса рзы ииз Агрба Анрик Риваз-иԥа. Уи хаҭала игәаҭараан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә. Агрба иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилыргара агәыԥ ашьаус закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Декабрь 5 рзы Гал араион Ҳашҭа ақыҭантәи амедицинатә пункт ахь днаган ҳәызбала ирхәыз, иара убри ақыҭаҿы инхоз 1966 шықәса рзы ииз Топуриа Варден Валишьа-иԥа. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа оперативтә усзуҩцәа ишьақәдыргылеит аҭыӡшәа ирылеибахыз иахҟьаны Топуриа Варден дызхәыз 1961 шықәса рзы ииз иашьа Топуриа Бесик Валишьа-иԥа шиакәу. Ихәыз ашьа рацәаны иахьицәыӡыз иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Аусқәа рыдыркылоит Топуриа Бесик иаанкыларазы, аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион апрокуратура. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа ишьақәдыргылоит, аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Аӡын аамҭазы аҳәынҭавтоинспекциа машьына ԥсҟы зку зегьы ирабжьнагоит амҩа аҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда аадырԥшларц, насгьы ҷыдала амҩатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Аҳауатә ҭагылазаашьа ахьыбааԥсу иахҟьаны амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ҳазҭоу амчыбжь иалагӡаны амҩатранспорт машәырқәа хәба аҭыԥ рыман, урҭ рыҟны еиуеиԥшым ааха қәа роуит хәҩык атәылауаа, ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵит. Ишьақәгылаз аҳауатә ҭагылазаашьа аҟны амҩатранспорт машәырқәа ҟамларц азы амашьынаныҟәцаҩцәа иныҟәырцо автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа иҷыдоу ахылаԥшра арҭалар ауп. Уи азын ианаамҭоу атехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу азы агәаҭара иахрыжьлар ауп. Алашара узырбо, аанкыларатә системақәа рдиагностика уҳәа реиԥш иҟоу амашьына амаругақәа рҭагылазаашьа азҿлымҳара ҷыда рҭахуп. Агәҽанызаара амашьына ԥсҟы зку реиԥш ашьаҟауаагьы ирымазар ауп. Ахатә шәарҭадаразы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ашьаҟауаа ирабжьнагоит амҩа ианыршәланы акәымкәа, ашьаҟамҩақәа рыла иныҟәаларц, насгьы инаԥшы-ааԥшны амҩа ихырҵәаларц иазгәаҭоу аҭыԥқәа рҟны. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.